Республикаын нимӧдісны нӧшта ӧти туристическӧй туйвизь — «Кандинскӧй бӧрся Комиӧ». Организаторъяс пасйӧны: буретш татшӧм туйӧн республикаті ветліс нималана серпасалысь Василий Кандинский. Уджтас кыскӧ йӧзӧс да сӧвмӧдӧ пытшкӧсса туризм. Паськыдджыка висьталас Татьяна Супряткина. Миян республика мыйӧн сӧмын абу озыр: и йӧзӧн, и му пытшса куйланінъясӧн, и вӧр-ваӧн. Туристъясӧс кыскӧ татчӧ став страна пасьталаысь, и ю кузя кывтны радейтӧны, и гӧраясӧ кайлӧны. «Югыд ва» парк, Маньпупонёрса бӧлванъяс — тайӧ маршрутъясыс медся нималанаӧсь, и тӧдӧны на йылысь суйӧр сайын. В целом мы видим, конечно же, с одной стороны, падение количества иностранных туристов. Ӧні суйӧр сайысь туристъяс этшаджык лои, а Россияысь пыр унджыкӧн волӧны. Водзын сӧмын орчча Архангельскысь волісны, а ӧні Москва, Петербург, Ленинградскӧй да Московскӧй областьясысь ёна воӧны, и турмаршрутыс содӧ пыр. Но век жӧ тайӧ абу тырмымӧн, позис нӧшта унджык маршрут лӧсьӧдны. Но сервисыс абу на колана тшупӧдын ладмӧдӧма, и колана мында нимӧдӧмыс абу на. У нас появились новые какие-то, новая техника появилась. Миян лоис выль техника, выль маршрутъяс, таво Уния ю кузя кывтӧм лоас. Татшӧм туръяс лӧсьӧдӧм могысь колӧ бур материально-техническӧй база. Татӧг йӧзӧс ылӧ он ну, и колана рекламаыс миян абу на. Реклама пыдди талун миян национальнӧй гажъяс. На ради уна гӧсть волӧ, медым аддзывны ас синъясӧн важся обрядъяс да костюмъяс. В этом году мы организовали выезд на Усть-Цилемскую горку. Таво котӧртлім тур Чилимдінса гӧрка вылӧ. Водзӧ вылӧ мӧвпалам котӧртны Луд гаж вылӧ да Черинянь вылӧ. Экстремальнӧй туризм кындзи йӧзлы колӧ и вӧр-вакӧд тӧдмасян шойччӧм. Кор тэ мунан йӧзсянь ылі инъясӧ, гӧгӧрбок сӧмын вӧр, сӧстӧм сынӧд. Но тані эм и оланін, кӧні позьӧ бура шойччыны и гуляйтны парма кузя. Йӧзлы тайӧ тшӧтш зэв колана. Но татшӧм маршрутъяс абу донтӧмӧсь: медым воӧдчыны, колӧ уна сьӧм видзны билетъяс вылӧ. Та кындзи туроператорлӧн рӧскодъяс да оланін тшӧтш гартчӧ дон вылӧ. Со и артмӧ, мый суйӧр сайӧ саридз дорӧ лэбзьывны донтӧмджык лоӧ. И Маньпупонёрса бӧлванъяс сідзи вермасны кольны сӧмын мӧвпъясӧн. Если два человека, это будет дороже. Если там человек 15 соберётся, это будет уже дешевле. Донъяс артмӧны сыысь, кымын морт группаас чукӧрмӧ. Кык морт кӧ, дерт, ёна донаджык лоӧ турыс, а шуам, 15 морт кӧ, мӧд дон нин лоас. 15–18 сюрсысь позьӧ 10 лун вылӧ ветлыны Урал гӧраясӧ подӧн. Тайӧ сьӧм вылӧ поездӧн мунӧм, сэсся вахтовкаӧн воӧдчӧм, медикаментъяс, национальнӧй парк кузя ветлӧм. Неважӧн республика нимӧдіс выль маршрут — «За Кандинским в Коми». Туристъяслы вӧзйӧны мунны Сыктывдін, Кӧрткерӧс да Кулӧмдін районъясӧд. Кытчӧ воліс и нималана серпасалысь, да татчӧс вӧр-ва ышӧдіс сійӧс рисуйтчӧм вылӧ. И вӧвъясӧн катайтасны, и шаньгаӧн вердасны. Кандинский увидел какую-то ту красоту, которую мы, по сути, не видим. Ну, местные люди ходят и говорят: «А что тут такого красивого?» Кандинский аддзис войвылын кутшӧмкӧ аслыспӧлӧс мичлун, мый ми ог аддзӧй. Ми тані олам и велалім нин став дорӧ. А йӧзыс воӧны и шуӧны: «Да ті райын оланныд. Тані мича вӧр-ва, сӧстӧм сынӧд, юяс, шань йӧз, а мый нӧшта колӧ, мед лоны шудаӧн?» Колӧ лоны бур мортӧн да отсавны ӧта-мӧдлы. Став тур, мый эм республикаын, позьӧ аддзыны туристическӧй порталын. Сійӧ уджалӧ колян восянь роч кывъя, а водзын лоӧ коми да английскӧй кыв вылын. Мы обновили новый туристический портал, который сегодня у нас есть. Ми выльмӧдім тайӧ порталсӧ, и ӧні сэні петкӧдлӧма дзик ставыс: кӧні шойччыны, кӧні сёйны, позьӧ мый видзӧдлыны, позьӧ и тур бронируйтны, став юӧрыс эм. Туристъяслы эм мый петкӧдлыны: и Приполярный Урал, и Маньпупонёр, Чилимдінса гӧрка, и нӧшта унатор. Йӧз кӧсйӧны шойччыны уджысь да гырысь каръясысь. Но медым найӧ воисны татчӧ, колӧ мӧвпавны и туйяс, и оланінӧн могмӧдӧм йылысь. Век жӧ унджыкӧныс радейтӧны шойччыны оз палаткаясын, а став коланаторйӧн могмӧдӧм инъясын. Татьяна Супряткина, Дарья Вологжанина, «Юрган» телеканал.